রিসেন্টলি রিলস আহান আপলোড করেছিলাম, যেহানাত হাব্বি হবা চেইলায়, ভিউজ দিলায়, বহুত বহুত ধন্যবাদ হাব্বি গিরো। আর এবাকা উহান আনাতে এমাটিক হার নপিতারাই, এহানর মাঝে আমি আজি মাত্তাঙাই যে কিসাদে রেজিস্টার করতারাই, আর এপেই কিসাদে করানি, আর এপেই অফিস ঔগো কুম্পেই আছে, এতা যত ধরনর মানুর কত প্রশ্ন থাইতে পারে, যে প্রশ্নতা তুমি জাস্ট রিলস আহান চেয়া হার নপিতারাই, আর ওয়েবসাইট দিয়া চেয়া হার নপিতারাই, হানতে আজি আমি দিদিলো টটরিয়ার, হারপেক এহান। মি লুতা দেবা সিনহা, মি শিলচররগো, আর এবাকা মি গুয়াহাটি থাউরি, আর গুয়াহাটি থাইতে মোর কাদাহানর মাঝে এপেই আমার দিদি রিলায়েবল ম্যাট্রিমনি মাতিয়া সাইট আগো খুলেছি, ওয়েবসাইটগো, যেহান আমার মানু, আমার সমাজর মানু, বহুত মানু যেতা বিয়া না অছি, বহুত মানু যেমন হিনর নাই, এবাকা যে ঘরে থাইতারা। হ্যাঁ, কুঙ্গই কুম্পেইত বিচারতাইগা, কুঙ্গই কারে চিনেছি। আজিকালি বহুত হিন অছে। এবাকা অনলাইনর জমানাহান হানতে হাবি প্রবলেমহানর সলিউশন, হাবি প্রবলেমে জানগা আছে, দিদি আছে, প্রবলেমহান সলভ করে এতা। যেহান কইনা বিচারানি, দামান বিচারানি, একদম দেখলা, হবা পেইলা, উগরে গিয়া ডাইরেক্ট গিয়া কিসাদে আং করতে, তোর গোত্র কিতা কিতা, এহান যেমন প্ল্যাটফর্ম আহান করেছে যেহান হাবি প্রবলেমর সলিউশনহান। উপেই গিয়া নিজর গোত্র কিতা, যেমন প্রোফাইল আহান করেছে আগই, উগর গোত্র কিতা, বয়স, কিতা করের না করের, মানে ইনক্লুডিং হাইটহানাত্ত করিয়া হাবি উপেই থার। হানতে উপেই উগর লগে কিসাদে টটরানি, উগর লগে কিসাদে, মানে কিসাদে কানেকশন, কনভারসেশন কিসাদে করানি। হ্যাঁ, কিসাদে করানি না করানি, হানতে উতার সম্বন্ধে আমি আজি হারপেইতাঙাই দিদিরাংত। আর দিদি, প্লিজ দিদি নাঙহান মাতেদে খানি, আর আমার অডিয়েন্সরে তোর ইন্ট্রোহান দে। নমস্কার, মোর নাঙহান সিমি সিনহা। মি গুয়াহাটিতে থাউরিগো, অফিসগো অইলতাই আমার VIP রোড বরবাড়িতে, এপেই আছে। নাঙহানতে রিলায়েবল ম্যাট্রিমনি। এপেই মি এজ আ, মানে ম্যানেজার কাম করুরি, মানে হাবি মি চাউরি এপেই অ্যাট প্রেজেন্ট। বারো এপেইর ওনারগোর নাঙহান অইলতাই বিজিত শর্মা, তা থারতা এবাকা দুবাইত। তো ঔপেইত্তও চারতা, ঔপেই এপেই চার মানে। পিছে এগর মেইন উদ্দেশ্যহান অইলতাই আমার যেতা জাতর জেলেইশৌ মুনিশৌ আছি, যেতার বিয়া নাওয়া আছি বা বিয়ারকা বিচারতারা, জেলেইশৌ বা মুনিশৌ বিচারতারা, উতার কাই খুলেছি। মানে অনলাইন প্ল্যাটফর্ম গাড়ি। আর বাইরে তো যেতা, আউট অফ ইন্ডিয়া যেতা আমার মানু আছি, আমার মানু তাই যেমন ঔপেইতে আমার মানু, মুনি অইয়া থাইতারা আর না, যেতা বিয়া নাও করেছি, কিতা কিতি, তানুরকা বুলিয়া যেমন হবা প্ল্যাটফর্ম। হবা প্ল্যাটফর্মগো। আমার ওয়েবসাইটগো আছে, www.reliablematrimony.com। আর ইনস্টাতও পেজ আহান আছে রিলায়েবল ম্যাট্রিমনি মাতিয়া, আমি পেজহান মেনশন করিতৌ এপেই আর ডেসক্রিপশনৌত দিতৌ, পেজ উহান দিয়া তুমি চা পারতারাই, ইনস্টা পেজ আছে আর যেহান ফেসবুকও আছে। ফেসবুকে তাই দিয়া আছে। হোয়াটসঅ্যাপ নাম্বারগো আছে। আর মুখ্য অতিথি গেস্ট প্রমিত সিনহা। মোর নাঙ উর্মিলা সিনহা। নমস্কার গিরিথানি, মোর নাঙহান প্রমিত সিনহা, মি হাইলাকান্দিত জাপিরবন মাত্তারা গাঙ উহানাত্ত বিলং করুরি। আতে আজি এপেই আমার পডকাস্ট এহানাত ডাহানির উদ্দেশ্যহান অইলতাই, যেহেতু এবাকা ডিজিটাল প্ল্যাটফর্ম চলের হাবিগদে, যে কোনো জিনিস আহান আমি ডিজিটালি অনলাইন পেয়ার। হানতে দিদিগাই যেহান ইনিশিয়েটিভহান নেছিগা তানু নুয়া প্রজন্মরকা, বহুত হবা লাগিল মোরতা এহান হুনিয়া। আমি বহুত আগেত্ত এহান হুনিয়া আউরি যে এসাদে এসাদে VIP রোডে রিলায়েবল ম্যাট্রিমনি মাতিয়া তানু অফিস আগো খুলেছি, যেগত নাকি আমার মণিপুরী যেতা বাইরেও আছি বা যেতা এজ ওভার অইয়া আছি, যেতা উইডো অইয়া আছি ধর, প্লাস মানে বহুত ধরনর, বহুত বিজনেসম্যান আছি, চাকরিয়ান আছি, যেতাই এমাটিক মানে সময় নপিতারা বিয়াবাড়ি করানিকা, প্লাস গোত্র গোষ্ঠী মিলের, আমারতা মণিপুরীরতা নিয়ামপা ঝামেলা আর কি। সো, দিদিগাইর উপেই মানে রেজিস্টার করলে কিহান অর, দিদিগাই তানু নিজেত্ত আর কি ম্যাচেবল পার্টনার আগো তানু মানে নিকালিয়া দিতারা। যেগত নাকি তানু, আজি পেয়া দিদি কইহান তুমি মানে বিয়া অ্যারেঞ্জ করেছো রিলায়েবল ম্যাট্রিমনি আন্ডারে? আমারতা এগো, আমার রিলায়েবল ম্যাট্রিমনি এগো এস্টাবলিশ হতে লাস্ট ইয়ার সেপ্টেম্বরে, কিন্তু তারপরে আমারতা চারি পাঁচহানতে বিয়া অলরেডি অইল। রিসেন্টলি, এপ্রিলেও আহান অইতই আর রিসেন্ট। হানতে নাঙ উতা হাবিতে মেনশন করে নুয়ার, বাট দিদিয়ে চারি পাঁচহান অলরেডি বিয়া মানে দিয়াই হত আছে। দিদিয়ে সাকসেস করে দেছে। অ্যাকচুয়ালি, দিদি না কই, রিলায়েবল ম্যাট্রিমনির আন্ডারে অছেতা বিয়াবানি। সো, দিদি যেহেতু আইয়া অফিসগো দিদিয়ে চালেইরি হানতে, দিদিরে আমি congratulation and thanks many many দিদিরে জানেয়ার যে এমাটিক হবা ইনিশিয়েটিভ আহান তি নেছতগা আমার মণিপুরী সমাজরকা, বহুত হবা লাগে। এহান দি। আচ্ছা, মি মোর কোয়েশ্চন আহান আর কি, হেভি ডাউট মানে মোরতা আর কি, মি এহান হারপেইতৌ মাতিয়া আছু। And only for our Manipuri সমাজ, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজ, না তি অন্য জাতিও তোর এপেই মানে রেজিস্টার করে পারতারাতা? অ্যাকচুয়ালি, ইয়াতে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এবাকা আমার মানুর বিজনেসহান হানতে, আমি আগে পয়লা গ্রো করে দিক, আমি আগে জিনিসহান হারপেক, আস্তে আস্তে আমি শেয়ার করিয়া জিনিস আরো গ্রো করে দিক। আমার মানুগই হানতে। আচ্ছা। আচ্ছা, যে দাদাগই মানে এরে ওয়েবসাইট এগো খুলেছে বা অফিস এগো খুলেছে, অফিস আকারে, দাদাগোর নাঙহান মি হারপা পারতৌ থাং খানি? বিজিত শর্মা। বিজিত শর্মা। বিজিত, আচ্ছা, শর্মা। তা দুবাইত থার না? দুবাইত থার। ঠিক আছে। দুবাইত থার, অরিজিনালহানতে ঘর বামুনিময়দান। আচ্ছা, আমি গিরিগিথানিরাং হাবিরাং মানে জিনিস আহান শেয়ার করানি মনাউরি যে দাদাগই এরে ওয়েবসাইট এগো খুলেছে রিলায়েবল ম্যাট্রিমনি মাতিয়া। দাদাগই অ্যাট প্রেজেন্ট নেই, তার বিজনেস পারপাসলো হয়তো বাইরে আছে, কিন্তু দাদাগরে নিয়ামপা থাকাত মোর তরফেত্ত যে দাদাগই এমাটিক হবা মানে জিনিস আহান, মানে প্ল্যাটফর্ম আহান আমার মণিপুরী সমাজরকা মাতিয়া। সরি গাইজ, মণিপুরী সমাজ মাতলে খারাপ না পেইও, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর কা মাতিয়া। তা এমাটিক মানে হবা প্ল্যাটফর্ম আহান গড়া দেসে, যেহানাত আমার নিয়ামপা মানু ইন্সপায়ার অইতাই। এহান আমার মানু সমাজে পইলা পইলা করেসে। পইলা, পইলা। পইলা। আর আগই নাও করেসি। লাইক আরতাও আছে যে সাথী জীবন সাথী মাতিয়া আছে, উতা অন্য মানুর কা, কিন্তু আমার মণিপুরী সমাজে ফার্স্ট টাইম। তার চিন্তাধারণা বহুত হবা আছে দাদা উগর। দাদা উগ যেপেই থাইলেও ভিডিওহান তে চেইতই, ফু অইতই, আর শেয়ার অইতই, দাদা উগরে থাকাত দিতৌ মোর তরফেত্ত। বহুত নিয়ামপা ইন্সপায়ার্ড অইলু দাদারাংত মি। আর হাব্বি গিয়া ওয়েবসাইট আছে উগত রেজিস্টার করো উপেই, আর উপেই কিসা রেজিস্টার করানি না করানি, উহান আমার দিদিয়ে প্রসেসহান মাততই। আনতে দিদি, এগো ওয়েবসাইটে কিসা রেজিস্টার করানি, অ্যাপস গো আছে তা না ওয়েবসাইট গো আছে তা, রেজিস্টার কিসা করানি, আর যেগোর লগে পাত্র গো বা পাত্রী গো টটরানি, উহান কনভারসেশন উহান তুমি করুয়েইতারাই হান না তানু তানু দগি টটরা পারতাই হান? অ, আমার ওয়েবসাইট গো আছে। ওয়েবসাইট গো। www.reliablematrimony.com। এগত গিয়া তানু রেজিস্টার করে পারতারা। যদি নোয়ারতারা বা অনলাইন করে নোয়ারলে, আমার অফিসে আইয়া করে পারতারা গা। আচ্ছা, ঠিক। বারো কন্ট্যাক্ট করানি অইলে, সাপোজ, জেলা শৌ আগই মুনি শৌরে পছন্দ করলো। হ্যাঁ। ডাইরেক্ট মোরে কন্ট্যাক্ট করলে লমইল, মি দগির কানেকশন মি করে দিতে পারতৌ। হ্যাঁ। কিউকি মানে মোবাইল নাম্বার ডাইরেক্ট না অইতই, কারণ মোবাইল নাম্বার ডিসপ্লে না অর। মোবাইল নাম্বার ডিসপ্লে না অর, প্লাস চ্যাটিং না অর। উহান মানে প্রাইভেট, বহুত প্রাইভেসি করিয়া, আচ্ছা, করেসি। প্রাইভেসি থনা হবা। আর দগি টটরা মেসেজও করে নাও পারতাই? মেসেজ করে পারতাই। ওয়েবসাইট, হুদালা মেসেজেস করে পারতাই। ওকে। ওয়েবসাইট আছে, এই ওয়েবসাইটে মানে রেজিস্টার করতে কোনো ফিস কিতা কিতি লাগের তা? না, ফিস এট প্রেজেন্ট আমি না লসি। ইন ফিউচার লনার কা ভাবেসি, কিন্তু এবাকা কা ফ্রি আছে। আচ্ছা। আচ্ছা, দিদিরাং মি আরাক প্রশ্ন আং করে মনাউরি। এজ এ ইয়ং জেনারেশন, মিও ইয়ং শৌ আগো। মুনিয়ারতা প্লাস জেলারতা কোন বয়সে বিয়া করানি থক? সঠিক বয়স কোনহান, যেহানাত মানে বিয়া করানি মানে হবা? দিদির তা লাগের তা যে কোন বয়সে বিয়া করলে হবা আর কি? মোর মতে 25, 26 অইলে, 25-র গজে করে পারতারা। জেলারতা মুনি রতা। জেলারতা মুনিরতা। আচ্ছা। হাবি তো হবাই ইচ্ছা নারী। আচ্ছা। দিলয়া যদি কোনো গো জেলেই বা মুনি বিয়া করতারা, কিতা কিতা প্রবলেমস অইতে পারে দি, মোরে খানিয়া মানে অ্যাডভান্টেজ উতা আর, হবাতা উতা আর, শাকতিতা উতা আর, খানিয়া দিদি মোরে শেয়ার করলে মি হারৌ অইতৌ আর কি। তোর এক্সপেরিয়েন্সলো মাত। দিদির এক্সপেরিয়েন্স। মানে দিলয়া বিয়া করলে তে বহুত প্রবলেম অর। আচ্ছা। পয়লাকা প্রবলেমহান তে চাইল্ড অনার কা বহুত প্রবলেম অইতই। আচ্ছা। আজিকালি তে IVF কিতা কিতি নিকুলাসে, আচ্ছা, উতার থ্রু অইতে পারে, আচ্ছা, কিন্তু বহুত প্রবলেম অর আরি। হ্যাঁ। আবি তো মেইন প্রবলেমহান তে শৌ অনার প্রবলেম অর, নেক্সট অরতা হেলথ ইস্যু অর, বারো এক্সাইটমেন্ট উহান নাও থাইতই। আচ্ছা। লাইফহানাত এক্সাইটমেন্টহান থাইতই উহান নাও। আনতে অডিয়েন্সর কা মি কথা মাতে পারুরি। হয়তো মোরতা নলেজ গো উমাটিক নেই, বাট মোর শর্ট নলেজ আলো মি মাতুরি তা আর কি। 25, 26, আপ টু 28 উহানে বিয়ার কা মানে হবা বয়সহান মোর মতে লাগের তা। আমি তে ম্যাট্রিমনি, রিলায়েবল ম্যাট্রিমনি সাইটে বহুত ট্রাস্ট করিয়ার। পাবলিকর ভিউত্ত এ সাইটে ট্রাস্ট করানির কা দিদি কি মাতানি মনাউরি? ট্রাস্টর কা বুলিয়া তে আমি তে পয়লাকা যেগো রেজিস্টার করতারা, আচ্ছা, উগর আধার বা প্যান লইয়ার, মতলব আইডেন্টিটি প্রুফ আহান লইয়ার। হ্যাঁ। আইডেন্টিটি প্রুফ বা এড্রেস প্রুফ আহান লইয়ার। হ্যাঁ। ঔ প্রুফ উহানে গিয়া আমার মতলব ট্রাস্ট আহান থার। ইজ ইট ফর সেফটি? সেফটি, পুরা। আচ্ছা, আচ্ছা। সেফটি। হ্যাঁ। উহার কা। ঠিকই আছে। তাইলে গিরিগিথানি, সেফটিও আছে, হুদ্দা জেলাগই মুনিগো পেইতই, মুনিগই জেলা পেইতই, সা কিত্তাও নাগই। রিলায়েবল ম্যাট্রিমনি গো,